ད་ཆུ་གཙང་པོ་ཐོན་ཡོད་དེ་རྒྱ་གར་གྱི་ས་མཚམས་སླེབས་པ། རེད། རྒྱ་གར་གཙང་པོ་དེ་རེད། རྒྱ་གར་ས་མཚམས་མ་རེད། བོད་ཀྱི་ས་མཚམས་རེད། དེ་ཨ་ནི་ཕར་འགྲོ་ན་ད་རྒྱ་གར་ཐག་ཉེ་པོ་རེད། ཕ་གི་རྒྱ་གར་ས་མཚམས་རྩ་ལ་ཡོད་ར། ད་གཉེན་ཁམས་ལ་ཡོད་ར། ཁམས་ནས་ཕྱིན་ཚུར་ཡོད་མགྱོགས་པོ་སླེབས་འདུག་ཨ་ནི་ད་ཡོད་མགྱོགས་པོ་ཅང་བཏང་མེད། ད་གཉེན་ཁམས་ལ་ཡོད་ར། ང་ཚོ་སྐད་ཤོད་དུས་ཤ་འཕྲོག་ས་ལ་དེ་ཚོ་གོ་བ་རེད་ད། ག་འདྲ། སྒོ་ཐང་གཏོར་ཡིན་ལ་དེ་ཚོ། སྒོ་ཐང་གཏོར་ཡིན་ཟེར་མཁན་དེ་མ་ད་ཁམས་ལུང་པ་ནས་གཏོར་ཡོད། ཁམས་གཏོར་ར་ཕག་ཤ་ལེན་ས་དེ། ཕག་ཤ་ལེན་ས་དེ་ཁམས་ནས་རྒྱ་མི་གི་སྒོ་ཐང་གཏོར་ནས་ཁམས་ནས་ཡར་ཁྱེར་བ་ལ་རེད། ལྷ་སར་ཁྱེར་ལེ་ར། Towards Lhasa. Towards Lhasa. Okay. Yeah. And then you ended up in Lhokha. Yeah. Okay. ལྷོ་ཁ། ཨ་ནི་ལྷོ་ཁ་སླེབས་རེད་ད། ད་དེ་ནས་ང་ཚོ་ལྷོ་ཁ་སླེབས་རེད། རྟ་དམག་200་དེ། ལྷོ་ཁ་སླེབས་དུས་ལ། ཨ་ནི་ལྷོ་ཁ་གི་དམག་མི་ཞིག་ཡོད་རེད་བ། དེ་ཚོ་ཚང་མ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་ཆ་ལ་ད་པུ་ར་འགྲོ་ཚར་འདུག་ལྷོ་ཁ་སླེབས་དུས་ལ་དམག་མི་པུ་ར་འགྲོ་ཚར་འདུག་ལྷོ་ཁ་སྡོད་མཁན་དེ་ཚོ། ང་ཚོ་སླེབས་དུས་ལ་པུ་ར་འགྲོ་ཚར་འདུག་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་ཞོར་ལ་རྒྱ་གར་ལ་ཕར་འགྲོ་ཐོན་ཚར་འདུག་ཨ་ནི་ག་ཚོད། And you too. ཨ་ནི་པཱ་ལགས་རང་ད་ཚུར་རང་ཚོ་ཐོན་ལེ་མ་ནི་ཁ་ཅིག་ལྷོ་ཁ་ལ་ནི། ལྷོ་ཁ་ནས་ང་ཚོ་ཕར་ད་རྒྱ་གར་གི་ས་མཚམས་ཕར་འགྲོ་ར། རྒྱ་གར་ས་མཚམས་ཕར་འགྲོ་རེད། དེ་ནས་འདི་ནི་མང་གོ་ལ་ཟེར་མཁན་ཞིག་འདུག་འོ་ལ་ཅིག་རྒྱག་དགོས་ཀྱི་འདུག་ལ་ཅིག་ཨ་ནི། མང་གོ་ལ་རྒྱག་ཚར་སོང་ན་ནི་རྒྱ་གར་ས་ཐོག་སླེབས་ཚར་འདུག་རྒྱ་གར་ས་མཚམས་རེད། ད་དེ་ནས་ད་ནི་མར་འགྲོ་དུས་ལ་ནི། འོ་དོ་མོན་པ་མོན་རྟ་དབང་ཟེར་མཁན་དེར་སླེབས་སོང་། མོན་པ་མོན་རྟ་དབང་ཟེར་མཁན་དེར་སླེབས་སོང་། རྒྱ་གར་ནས་སླེབས་ཚར་ར། རྒྱ་གར་ནས་ར། རྒྱ་གར་རེད་ད་རྒྱ་གར། ཡ། མོན་རྟ་དབང་། We finally arrived at Tawang. It's been quite a journey. Yeah. I feel like I've gone every step of the way with you. ད་ང་འདི་ལམ་ཁ་ཚང་མ་མཉམ་དུ་འགྲོ་ཡིན་པ་འདྲ་པོ་མཐོང་གི་ཟེར། ལམ་ཁ་ཚང་མ་མཉམ་དུ་འགྲོ་ཡིན་པ་འདྲ་པོ་མཐོང་གི་དཔེ་ཁ་ཐང་ཆད་ཟེར་ལབ་ལེ། ག་འདྲ། ལམ་ཁ་ཚང་མ་ས་ཆ་མང་པོ་མིང་ལབ་ར། ཚང་མ་ལེ་ལེ་ད་ང་ཚོ་མཐའ་མ་འདི་ལ་ད་ལ་སི་ལ་རྟ་དབང་ལ་སླེབས་སོང་ལབ། རྟ་དབང་ལ། ད་རྟ་དབང་ལམ་ཁ་ལ་དེ་ཕར་རྒྱབ་ནས་མར་འགྲོ་དུས་ནི་ཆུ་ལ་རྟ་ཐར་གི་མི་འདུག་རྟ་བྲག་ལ་འཛེག་དགོས་ཀྱི་འདུག་དེ་རྟ་བྲག་ལ་འཛེག་ཐུབ་ཀྱི་མ་རེད་བ། ཨ་ནི་རྟ་ལ་དེ་ན་གཡུག་རྒྱུ་རེད། སེམས་པ་སྐྱོ་པོ་བྱེད་རེད་བ། So the horse can't. རྟ་དེ་ན་བྲག་རི་སྐེད་པར་འགྲོ་གི་རེད། རྟ་མ་ཐར་བ་བྱེད། So we can't, a horse can't swim. So we have to horse, we made the horse left there. You had to leave the horses behind. Yeah. རྟ་པུ་ར་དེ་ན་ལུང་པ་དེ་ན་ཤི་ཚར་ཡོད་ཀྱི་རེད་ད། རྟ་བཞག་ནས་འགྲོ་རྒྱུ་རེད་ད་ང་ཚོ། རྟ་ཤི་ཚར་ཡིན་གྱི་རེད། ད་ལུང་པ་འདི་ན་རྩྭ་ནི་ཟ་ཡ་ཞེ་དྲག་མི་འདུག So we left. ཡར་ལྟ་ན་པུ་ར་རི་རེད། མར་ལྟ་ན་ཆུ་རེད་དེ་ན། ད་རྟ་པུ་ན་གཡུག་རྒྱུ་ཁེལ་རེད་ད། So did you swim across, walk across, or how did you get across? འོན་ཏེ་དུས་ད་ཆུ་བོ་ལ་ཕར་འགྲོ་ར་རྟ་ནི་བཞག་ར། རྟ་བཞག་ར། ཆུ་བརྒལ་འགྲོ་ཡིན་པས་ནི་གྲུ་གཟིངས་འདི། ཨ་ནི་ང་ཚོ་ཆུ་བརྒལ་ནས་འགྲོ་ར། གྲུ་གཟིངས་ཡོད་མ་རེད་བ། We swim. བྲག་སྐེད་པ་ཕར་འགྲོ་ར། You swam across. Yeah, we swim. ཆུ་བརྒལ་འགྲོ་ར། ཆུ་བརྒལ་ནས་འགྲོ་ར། With your weapons? ལག་ཆ་མཉམ་དུ་ལ། ལག་ཆ་མཉམ་དུ་ལག་ཆ་ཁྱེར་ཆུ་བརྒལ་འགྲོ་ཡིན། ལག་ཆ་ཁྱེར་ཆུ་བརྒལ་འགྲོ། Yes. Wow. ད་མོན་རྟ་དབང་སླེབས་རེད། ལག་ཆ་པུ་ར་རྒྱ་གར་གི་མི་ནང་གེ་ཏི་ནང་ལ་ནི་ལག་ཆ་པུ་ར་རྒྱ་གར་གི་བདག་པོ་རྒྱག་གི་འདུག When we reach, ལག་ཆ་ཁུར་ཆོག་གི་མི་འདུག when we, weapons, weapons. Yeah. ད་ལག་ཆ་ནང་ལ་རྒྱ་མི་གི་ལག་ཆ་བུ་རིན་སྐད་འདུག་ད་དེ་ནི་མེ་མདའ་ཐུང་མདའ་རིང་མདའ་པུ་ར་ཅིག་ད་པུ་ར་རྒྱ་གར་ལ་རྩིས་སྤྲད་ཤག་ད། ད་མ་ལོ་རེ་ཆེ་གང་ཁུར་ཡ་མ་རེད། གྲི་དེ་མ་གཏོགས་ཁུར་ཡ་ཡོད་མ་རེད། ད་སེམས་པ་ཞེ་པོ་ཕངས་སོང་བས། དེ་ཨ་ཅེ་འདི་སེམས་པ་ཧ་ཅང་སྐྱོ་སོང་། སེམས་པ་ཧ་ཅང་སྐྱོ་སོང་ད། ད་ལག་ཆ་པུ་ར་འཕྲོག་ཤར་བ་ད། I was so sad because they snatched. ལག་ཆ་ལ་མེད་ད་ཁོ་རང་འདྲ། ང་སེམས་པ་སྐྱོ་པོ་ཞེ་པོ་སྐྱེས་སོང་བས། I was so sad because they snatched all the weapons except knife. So, དེ་ནས་མོན་རྟ་དབང་ལ་རྒྱ་མི་གི་རྒྱ་གར་གི་གནམ་གྲུ་ཡོང་གི་འདུག་གནམ་གྲུ་ནང་མར་འབྲས་རེ་སེ་གཡུག་གི་འདུག་དེ་ང་ཚོ་ལ་འབྲས་དེ་ཚོ་མོག་གང་རེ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 ་རྟག་པར་སྤྲད་ཀྱི་འདུག་དེ། Right, yeah. གནམ་གྲུ་གི་གཡུག་གི་འདུག Did you think, did you want to go back and fight some more? ད་འདི་ད་ལྟ་བསམ་པོ་དེ་ཕར་རྒྱ་མི་ལ་འགྲོ་འཛིང་དགོས་དེ་ནི་བསམ་པོ་དེ། འཛིང་དགོས་དེ་བསམ་གྱི་འདུག་དེ། ད་དམག་མི་བཟོས་མི་དེ་འགྲོ་ཐུབ་ཀྱི་རེད། བཟའ་ཐུབ་ཀྱི་རེད། རྒྱུག་ཐུབ་ཀྱི་རེད། འཁུར་ཐུབ་ཀྱི་རེད། ད་དེ་འདྲ་ཐུབ་ཀྱི་མ་རེད་བ། མ་གཏོགས་ལོ་ཆུང་ཆུང་ཡིན་ན་འཛིང་དགོས་བསམ་གྱི་འདུག་ད་ལྟ། How soon after landing and ending up in Tawang did you end up in Bylakuppe? དེ་རྟ་དབང་སླེབས་ར། རྟ་དབང་ལ་ག་ཚོད་བསྡད་ནས་མར་ག་དུས་སླེབས་པས། རྟ་དབང་ལ་ཞག་པོ་ཧབ་ཏ་གཅིག་ཙམ་བསྡད། དེ་ནས་མུ་སི་མ་རི་ཟེར་མཁན་དེ་ལ་མར་བཏང་སོང་། རྒྱ་གར་མར་བཏང་སོང་། And how long did it take you to get here? མུ་སི་མ་རི། འདི་བར་དུ་སླེབས་ལ་ད། མུ་སི་མ་རི་ནས་ཕྱིན་འདི་བར་དུ་སླེབས་ར། བེ་ལུ་བི་སླེབས་ར། མུ་སི་མ་རི་ནས་ཕྱིན་བེ་ལུ་བི་སླེབས་ར། མ་རེད་མ་རེད། ཨ་ནི། མུ་སི་མ་རི་ནས་ཕི་ཅི་སྒང་ཏོག་བཏང་རེད་ཡ་ང་ཚོ། ང་ཚོ་དམག་མི་ཚང་མ་དེ་ཡ་སྒང་ཏོག་ལ་བཏང་སོང་ཡ། དམག་མི་ཚང་མ། ཨ་ནི། སྒང་ཏོག་ལ་ས་ཐག་ལམ་ཁ་ལས་བྱེད་གི་འདུག་ད། ལས་ཀ་ཅིག་ལམ་སང་བརྒྱུད་ར། ལམ་སང་བརྒྱུད། Yeah, the road crew. ཨ་ནི། ལམ་བཟོ་བརྒྱབ་ནས་བསྡད་ན། གླ་སྒོར་མོ་2་ནས་ཡིན་ས་རེད་ལ། ཁ་ལ་ཟ་ཡ་མ་གཏོགས་པེ་ཤ་དགོས་ཡ་ཆོག་གི་མི་འདུག་རེ་ཤན་ཟ་ཡ་མ་གཏོགས། But, and how soon did you come to, you worked on the road crew, and then how long was it before you got to Bylakuppe? ཨ་ནི་ད་ལམ་ཀ་ལས་ཀ་བྱེད་དེ་འདྲ་བྱེད་ར། ཨ་ནི་བེ་ལ་ད་ག་དུས་སླེབས་ར་ནི། བེ་ལུ་ཀོ་པེ་ཟེར་ཡས། ག་ཚོད་དུས་མང་པོ་དུས་ཚོད་མང་པོ་འགོར་སེ། དུས་ཚོད་ད་ལྟ་དུས་ཚོད་མང་པོ་འགོར་ཏེ་སྒང་ཐོག་ནས་དེ་ནས། ས་ཌག་ལས་ཀ་བྱས་ནས་ལོ་1་ཙམ་བསྡད་ཡོད་ན་རེ་ཞིག་བསྡད་རེད་ད། འོ་དེ་ནས་ང་ཚོ་གློ་ཆུ་མིག་བརྒྱ་རྩ་བཏང་སོང་། གློ་ཆུ་མིག་བརྒྱ་རྩ་ལ་དམག་འགོ་བཙུགས་པ་རེད་ཟེར་ན། དེ་ལ་འགྲོ་དགོས་རེད་ཟེར་ན་གློ་ཆུ་མིག་བརྒྱ་རྩ་བཏང་སོང་ང་ཚོ། དམག་རྒྱག་དགོས་རེད་ལབ་ར། དམག་རྒྱག་དགོས་ ཟེར། They said that we have to fight. So we were sent to place called Lo Chumig Gyatsa. ཨ་ནི། ང་ཚོ་རྡོ་རྗེ་གླིང་ལ་ཕར་ཤོག་ཟེར་གྱི་འདུག་རྡོ་རྗེ་གླིང་ལ། རྡོ་རྗེ་གླིང་འགྲོ་ཡིན་པས། རྡོ་རྗེ་གླིང་འགྲོ་ཡིན། Then we went to Darjeeling. ཨ་ནི། རྡོ་རྗེ་གླིང་ལ་ང་ཚོ་ལ་སྒོར་མོ་200་200་སྤྲད་ན་ད་གློ་ཆུ་མིག་བརྒྱ་རྩར་འགྲོ་གི་རེད་ཟེར་གྱི་འདུག་ཨ་ནི། གློ་ཆུ་མིག་བརྒྱ་རྩ་ལ་ཉི་མ་མང་པོ་འགྲོ་གི་རེད་ད། དེ་དུས་མོ་ཊ་ལམ་ཁ་ཡོད་མ་རེད། གློ་ཆུ་མིག་བརྒྱ་རྩ་ལ་དེ་ནས་ང་ཚོ་རི་གཅིག་སྒང་ལ་ད་དམག་སྒར་བརྒྱབ་བསྡད་རུང་། ཨ་ནི། དམག་མི་ཞིག་བསྡད་པས་ལོ་ག་ཚོད་བསྡད་པས་ཕ་གི་ལ། འོ་ན་དེ་འགོ་ལ་ནི་ང་ཚོ་ད། ང་ཚོ་མེ་མདའ་ནི་རྒྱ་གར་གཞུང་གིས་བསྡུས་ཚར་བ། ད་མེ་མདའ་ཡོད་མ་རེད། ད་གློ་ཆུ་མིག་བརྒྱ་རྩ་ནང་ད་གློ་ནས་མར་ཡོང་མཁན་གན་ད། མེ་མདའ་ཡང་ད། 10་15་ཞིག་མིན་འགྲོ། དེ་འདྲ་ཅིག་མ་གཏོགས་མེ་མདའ་ཡོད་མ་རེད་ད། ད། And where is Lo Chumig? གློ་ཆུ་མིག་ལ་ག་པར་ལ་ཡོད་རེད། རྒྱ་གར་ནས་ ནེ་པ་ལི་གི་ས་མཚམས་ཡོད་རེད། བོད་ཀྱི་ས་མཚམས། བོད་ཀྱི་ས་མཚམས་རེད། བོད་ཀྱི་ས་མཚམས་ཡོད་རེད། And you were there because you thought you would be going then to fight the Chinese from there? ས་ཆ་ནེ་པ་ལི་གི་ས་ཆ་རེད། It's in Nepal. And you thought you'd be fighting the Chinese from there? ཕ་གི་ལ་དེ་ནས་གློ་ཆུ་མིག་བརྒྱ་རྩར་དེ་ནས་རྒྱ་མི་མཉམ་པོ་དམག་འཛིང་དགོས་བསམ་སེ་ཡོང་དེ་བསམ་རེད། ཟེར་དམག་རྒྱག་དགོས་བསམ་ནས་ རྒྱ་མི་མཉམ་དུ་ལ། Yes, we thought that we'll be fighting with Chinese. Did you end up going to Mustang at all, or from there, or did you have any experience in Mustang? Mustang. Mustang, that's in Nepal, near Tibet border. མུ་སི་ཏང་ལ་འགྲོ་ཉེ། མུ་སི་ཏང་ལ་གོ་ཉེ། མུ་སི་ཏང་ས་ཆ། ག་ལ། མུ་སི་ཏང་། མུ་སི་ཏང་ལབ་ན། ཟངས་དཀར། ག་ལ་ལ། ཟངས་དཀར། མུ་སི་ཏང་ལབ་ཡས་གོ་མ་མྱོང་། ཟངས་དཀར་ལབ་ཡས་གོ་མྱོང་། གོ་མ་མྱོང་། I didn't hear such names. Okay, okay. ས་ག་ལ་ཡིན། ད་ད་ཧ་སྐད་ཆ་དྲིས་འདི་འདུག་གོ་མ་མྱོང་། So, okay, so what happened in Nepal? ཨ་ནི་ད་དེ་ནས་ཁ་ཅིག་ད་གློ་ཆུ་མིག་བརྒྱ་རྩ་ལ་ཁ་ཅིག་གློ་ཆུ་མིག་བརྒྱ་རྩ་ལ་ག་ཚོད་བསྡད་ལོ། ད་གློ་ཆུ་མིག་བརྒྱ་རྩ་ལ། ད་ང་ཚོ་ལྷ་རི་གཙང་པོ་རི་གཡག་ར་སྤུ་ཟུར་ལ་རི་གཅིག་སྒང་བསྡད་ད། རི་བཙན་པོ་ཅིག་ན་བསྡད་རེད་ད། ད་དེ་ནང་སྡོད་དུས་ལ། དེ་ནས་ནེ་པ་ལིའི་རེ་ཤན་གྱི་བཙོང་རོགས་མ་བྱས་རེད་ད། ནེ་པ་ལི་གིས། ཁ་ཅིག་བཙོངས་པ་མ་རེད། ད་ང་ཚོ་ལ་གང་ཡིན་ན་ག་རེ་བྱས་ན་ཧ་གོ་མ། ང་ཚོ་ལ་རེ་ཤན་ཁོ་ཚོ་ནེ་པ་ལི་གི་བློན་ཆེན། བསང་ཁང་བཟོས་པ་ཟེར་མཁན་གཅིག་འདུག་སྨན་བླ་བཟོས་པ་ཟེར་མཁན་གཅིག་འདུག་བསང་ཁང་བཟོས་པ་ཟེར་མཁན་དེ་ང་ཚོ་ལ་ཏོག་ཙམ་ཡག་པོ་ལས་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་རེད། སྨན་བླ་བཟོས་པ་ཟེར་མཁན་དེ་ཁོ་གི་མི་སེར་ལ་རེ་ཤན་བཙོང་མི་ཆོག་ཟེར་ལབ་འདུག་ང་ཚོ་ལ། ཨ་ནི། དེ་གིས་ཨོ་ཌར་བཏང་ནས་ད་རེ་ཤན་ཟ་ཡ་ཁག་པོ་བྱེད་ཡོད་རེད་ད། ཞེ་དྲག་འདོད་པ་གི་ཟ་ཡ་རག་གི་ཡོད་མ་རེད། ད་དེ་བ་རི་ཚུགས་རི་དེ་འདྲ་འོང་མི་སེར་རྩ་ལ་ཁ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 ་ཉོ་ག་འགྲོ་གི་ཡོད་ རེད། ཁ་ལག་ཡག་པོ་རག་མི་རག་དེ་རེད། ཁ་ལག་ཡག་པོ་ཡོད་མ་རེད། That time, we didn't have sufficient food. ཨ་ནི་ང་ཚོ་ཁ་ལག་ཡག་པོ་མེད། ད་བོད་ལ་ཕར། ཨ་ནི་བོད་ལ་ཕར་ནི་དམག་མི་30་ཙམ་དེ་འདྲ་འགྲོ་ནས་བོད་ས་ཆ་ཕར་འགྲོ་རེད། ད་བོད་ས་ཆ་ཕར་འགྲོ་ནས་ད་བོད་ཀྱི་འབྲོག་པ་ཚོ་བལྟ་བ་རེད། ད་འབྲོག་པ་སེམས་ཅན། ད་ཡོད་རྒྱུ་བོད་པ་རེད་བ། ད་འབྲོག་པ་བོད་པ་རང་རེད་བ། ད་ཡོད་རྒྱུ་ད་རྒྱ་མི་ས་ཆ་བོད་ཕར་ས་མཚམས་ཕ་གི། ཨ་ནི་བོད་ཀྱི་འབྲོག་པ་ཁོ་རང་མི་དང་སེམས་ཅན་པོ་ར་དེད་ནས་སླེབས་པ་རེད་ཚོ། ཨ་ནི་གང་གི་ཆེད་ཚོ་རྒྱ་མི་གི་ཕར་ཚུར་ས་སྲུང་ཡོད་རེད། རྒྱ་མི་ང་ཚོ་ཞེ་དྲག་ཡ་བྱེད་ཕེབས་ཡོད་མ་རེད། བོད་ཀྱི་ས་མཚམས་ཕར་འགྲོ་གི་རེད། ད་ཨ་ནི་ཁོ་རང་འབྲོག་པ་གི་ཁོ་རང་ནང་དུ་སྤུ་གུ་དང་པ་ཕ་དང་ཚང་མ་ཆ་ཚུར་ཁྲིད་པ་རེད། ད། 30 army, they took all the nomadics, father, mother, children, animals, all they took together with them. Which army did this? འོ་འདི་དམག་མི་སུ་བྱེད་མཁན་སུ་རེད། ཆུ་བཞི་སྒང་དྲུག་དམག་མི་རེད་ག་རེ། ཨ་ནི་དམག་མི་བརྗོད་ར། ད་པཱ་ལགས་ཀྱིས་དམག་མི་བརྗོད་ར། འོ་འདི་ག་རེ། ཆུ་བཞི་སྒང་དྲུག་དམག་མི་རེད། བོད་པ་དམག་མི་རེད། ག་རེ་དམག་མི་རེད། 30། ཁོ་ཚོ་ཆུ་སྒང་དྲུག་དམག་མི་རེད། They all are Chushi Gangdruk army. Chushi Gangdruk's army took nomads, went and brought them from Tibet into Nepal? Yeah. For what purpose? ཁ་ཅིག་ཁྲིད་ལེ་རེད། ཁ་ལག་ར་ཆུ་དོ། ཁ་ཅིག་ཁྲིད་ལེ་རེད། ད་ཁོ་ཚོ་ཨིན་ཏི་ཞིམ་ཚུ། ག་ད། ད་འབྲོག་པ་ནུས་པོར་ཚུ་དེ་ར། ད་ཚུ་ལྟ་བུ་ལ་ཁོ་ཚོ་རྒྱ་གར་ས་ཚོ་ཚུ་བསྟན་ནས་རྡ་རམ་ས་ལ་རྒན་གསོ་ག་རེ་ཡིན་ན་རྡ་རམ་ས་ལ་མར་བདག་པོ་རྒྱོབ་རོགས་ཟེར་ནས་བཏང་བཞག་ཡོད་རེད་ད། So you were part of an army that was reorganizing in Nepal, and the purpose of which was to strike across the border, I'm assuming, in Tibet. And is that correct? ཨ་ནི་ད་དམག་མི་པོ་ར་ཡར་སྒང་ལ་འདི་ལ་ག་རེ། ཨ་ནི་ས་ཆ་འདི་ལ་འཛོམས་ར་བ། ད་ག་རེ། ཨོ་རེད། ས་ཆ་དེ་ལ་འཛོམས་རེད། ད་འཛོམས་དུས་ག་ལ། གཡག་ར་སྤུ་ཟུར་གྱི་དེ་ལ་འཛོམས་ ཨ་རེད། ཁ་ཅིག་འཛོམས་རེད། ཨ་ནི་འཛོམས་ཨ་མེད། རྒྱ་མི་དམག་རྒྱག་ཡ་ཞིག་འཛོམས་རེད། རྒྱ་མི་དམག་རྒྱག་ཡ་ཆེད་དུ་འཛོམས་རེད་ད། We were gathered there to fight against China. To fight against China. And who was supporting your army? Where did the money come from to do this? ཨ་ནི་ད་ཕ་གི་དམག་མི་འགྲོ་སྒོར་མོ་200་སྤྲད་འགྲོ་ཕྱིར་ར་པེ་ཤ་འགྲོ་བརྗོད་ར། ད་དམག་ཁང་རྒྱལ་པེ་ཤ་དགོས་ར། ཨོ་རེད་རེད། ཨ་ནི་པེ་ཤ་དེ་རོགས་རམ་བྱེད་མཁན་དེ་སུ་རེད། རོགས་རམ་གནང་མཁན་དེ། རོགས་རམ་གནང་མཁན་དང་པོ་འཛུགས་མཁན་སྲས་རྒྱ་ལོ་དོན་གྲུབ་ཡིན་ས་རེད། སྲས་རྒྱ་ལོ་དོན་གྲུབ་ཡིན་ས་རེད། ཡིན་ས་རེད་བ། ཡིན་ས་རེད། སྲས་རྒྱ་ལོ་དོན་གྲུབ་རེད། སྲས་རྒྱ་ལོ་དོན་གྲུབ་དམག་གི་ལྟེ་བ་དེ་བཙུགས་མཁན་དེ་སྲས་རྒྱ་ལོ་དོན་གྲུབ་ཡིན་ས་རེད། I'm not sure. It may be སྲས་རྒྱ་ལོ་དོན་གྲུབ། རྒྱ་ལོ་དོན་གྲུབ། From the Nepalese. So somehow you think some money was coming from སྲས་རྒྱ་ལོ་དོན་གྲུབ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུའི་སྐུ་མཆེད། ཨ་ཧ། སྲས་རྒྱ་ལོ་དོན་གྲུབ། So you think His Holiness brother, own brother. It was His Holiness's own brother. Yeah. Who was in Nepal? Yeah, not in Nepal, who organized the army camp. Who organized the army? But I'm not sure whether he organized. You're not sure where the money came from. Okay, so how many people organized in Nepal in that army? Do you have an idea of how many soldiers there were? འོན་ཏེ་དམག་མི་ག་ཚོད་ཡོད་ར་འོན་ཏེ་བལ་ཡུལ་ལ། དེ་དམག་མི་300་ཙམ་ཅིག་ཡོད་ས་རེད། About 300. 300་ཙམ་ཅིག་ཡོད་ས་རེད། 300. འདི་འདྲ། ད་འོ་ན་ཡར་འགྲོ་སེམས་ཤུགས་ཅན་འགྲོ་མཁན་ཡང་དེ་ཚོ་ཙམ་ཅིག་འདུག 300་ཙམ་ཡོད་ར། ཨང་། And did you have an opportunity to ཨང་། མཇུག་མ་ཚེ་རིང་ནི་300་400་500་ཙམ་ཅིག་ཡོད་ས་རེད། དེ་ཙམ་ཅིག་འདུག It increased by number, and at last we have a total number of 500 army. 500. And did you have an opportunity, did you go into China and do any raids on China, on the Chinese army? ད་འོན་ཏེ་ཕ་གི་ལ་མི་500་ཙམ་ཡོད་ར། ཕར་འགྲོ་རྒྱ་མི་ལ་དམག་རྒྱག་དེ་ནས་ཕྱིན་པས། ཕ་གི་དེ་དམག་ཤོད་ར། རྒྱག་ལ་ལག་ཆ་སླེབས་ཡོད་མ་རེད་དེ་ནས། ལག་ཆ། ཊེ་རེ་ནིང་བྱས་ཏེ་དུས་ལ་ད་ཊེ་རེ་ནིང་བྱེད་སྟངས་བསླབ་གི་ཡོད་རེད་བ། བསླབ་དུས་ལ་རྒྱུག་པ་མེ་མདའ་བཟོ་ལྟ་ལ་བཟོ་ནས་བསླབ་ཐུབ་ཡོད་རེད་ད། རྒྱབ་དང་ལེ་དང་དེ་ཚོ། That time we don't have guns, weapons. They trained us. ཤ་ལ་སྤྲད་དེ་ཚོ་མེ་མདའ་རྒྱུག་པ་གི་བཟོ་ནས་དེ་ནས་བསླབ་གི་ཡོད་ They train us with guns made up of wood. Right. And do you ever get real guns? མེ་མདའ་དངོས་གནས་རག་སོང་ཡོང་དུས་དེ་ག་ལ། འོན་ཏེ་མེ་མདའ་དངོས་གནས་རག་སོང་ཡོད་ལག་པ་ལ། ཕ་གི་དམག་མི་ལོས་དུས། གང་འདྲ། མེ་མདའ་ད་ཕ་གི་ཊེ་རེ་ནིང་བྱེད་ར་ཤིང་གི་མེ་མདའ་རྫུན་མ་བཟོས་ནས་སྤྲད་ར། སུ་ག་ཨོ། རྒྱུག་པ་གི་མེ་མདའ་རྫུན་མ་བཟོས་ནས། ཨོ་སྤྲད་ར། འོན་ཏེ་མེ་མདའ་དངོས་གནས་ལག་པ་འཇུ་ཡ་རག་སོང་ཡོད་ སྤྲད་ནས་སྤྲད་སོང་ཡོད། ལབ་གི་ཡོད་ར། མེ་མདའ་དངོས་གནས་སྤྲད་སོང་ཡོད་ཁོང་ཚོ་གིས། མེ་མདའ་དངོས་གནས་ཡོད་མ་རེད་ཁོང་ཚོ་ ལ། རག་གོ་ར་མ་ཟེར། མེ་མདའ་ཡོད་དེ་ད་སྔོན་མ་ང་ཚོ་མེ་མདའ་ལག་ཆ་པོ་ད་རྒྱ་གར་ལ་སྤྲད་ཚར་བ། ད་ཡིན་ན་ཡ་ལ་འདི་རེད་ཁྱོད་ཧང་འདི་ལ། མེ་མདའ་15་16་མེ་མདའ་15་16་ཙམ་ཅིག་མ་གཏོགས་ཡོད་མ་རེད་ད་མེ་མདའ། Okay, that's all. ད་མེ་མདའ་15་15་ཙམ་དེ་ཁུར་ནས་བོད་ལ་འགྲོ་གི་རེད་ད། བོད་ལ་འགྲོ་རེད། ང་མ་འགྲོ་དུས་ང་ཚོ་ཕར་བཏང་གི་ཡོད་རེད། མེ་མདའ་50་ཙམ་20་ཙམ་དེ་འདྲ་བཏང་གི་ཡོད་རེད་ཕར། བོད་ལ་ཕར། དེ་བཏང་ཡ་དེ་ད། སེམས་ཅན་བསྡད་ས་འགྲོ་གི་ཡོད་རེད་ད། འབྲོག་ད་ཟ་ཡ་མེད་ནས་བུར་འབྲོག་པ་བསྡད་ས། དེ་འགྲོ་ནས་ལས་སླ་པོ་ཡོད་མ་རེད་ད། ཉི་མ་ལྔ་ཙམ་ལམ་ཁ་འགྲོ་གི་རེད། Yes, I understand that. So that's what you did. How long did you spend in Nepal then, in this organized army unit? འོན་ཏེ་ནེ་པཱལ་ལ་ཉི་མ་ག་ཚོད་ཙམ་བསྡད་ཡིན་པས། ནེ་པཱལ་ལ་བསྡད་ར་དམག་མི་བྱས་ནས། བསྡད་རེད། འོན་ཏེ་ལོ་ཕྱེད་མའི་རྗེས་ལ་ག་ཚོད་བསྡད་མེད་རྒྱུན་རིང་ལས་སྡོད་མེད་དུས། ཨོ་ལོ་ཕྱེད་མའི་རྗེས་ལ་དེ་ནི་ག་རེ་ཟེར་བ་རེད་ད། ཟ་ཡ་དཀོན་པོ་བྱས་ནས། ཟ་ཡ་དཀོན་པོ་བྱས་ནས་ནེ་པཱལ་ལ་ག་ལ་མ་སོང་ཟ་ཡ་དཀོན་པོ་བྱས་ནས་དེ་ནི། ཨ་ནི་རང་རང་སོ་སོ་པེ་ཤ་ག་ལ་ཟ་ཡ་ཉོ། དེ་འདྲ་བྱས་ན་ནི་ཁག་པོ་བྱས་ན་དེ་ནི་ལོ་3་ཙམ་བསྡད་ན་ནི་ང་མར་ལོག་ཡིན་དེ་ནི། ག་ལ་ལོག་ཡིན་པས། ཨ་ནི་ཨ་དེ་མར་རྒྱ་གར་ལ་མར་ལོག་ཡིན། 2 or 3 years, that's a long time. Yeah. ད་ང་ཚོ་མར་སླེབས་ཚར་དུས་ལ་ཨ་ནི་ཨ་མི་རི་ཀ་གི་ཨ་ནི་ལག་ཆ་གཡུག་འདུག་ནམ་མཁའ་ནས། ཨ་མི་རི་ཀ་གི། དམག་མི་བསྡད་དུས་ག་ལ། ལོ་ཕྱེད་མའི་རྗེས་སུ་ལ། ལོ་ཕྱེད་མའི་རྗེས་སུ་ལ། ད་ལག་ཆ་སླེབས་ཡོད་རེད་དེ་ན། ལག་ཆ་སླེབས་ཚར་དུས་ང་ཚོ་མར་སླེབས་ཚར་རེད་ད། ལག་ཆ་གནམ་གྲུ་ནང་ནས་བོད་ཀྱི་ས་ཐོག་གཡུག་གི་རེད་ད། བོད་ཀྱི་ས་ཐོག་གཡུག་ནས་ནི་ནེ་པཱལ་ལི་ས་ཐོག་ཚུར་ཁོང་ཚོ་མཚན་ལ་གཡུག་འདུག་ཨ་མི་རི་ཀ་གི། Then ད་དེ་ American ལག་ཆ་དཔེ་ཡག་པོ་བྱས་དེ་ནི་དམག་ཏོག་ཙམ་རྒྱག་གི་རེད་ཁོང་ཚོ་གི། Then American drops weapon from the aeroplanes inside Tibet, and the army they went inside Tibet and they carried in the Nepal. That time I was in India. Oh, so you missed that. You would have wished to have done that. པཱ་ལགས་རང་དེ་འོན་ཏེ་བྱས་ལ་དེ་ཡོད་པཱ་ལགས་འོན་ཏེ་རྒྱ་གར་ལ་ཡོད་ར། ད་ང་མར་སླེབས་ནས་རྒྱ་གར་ལ་ཡོད་ན་ནི་ཁོ་ཚོ་ལ་གཡུག་འདུག་དམག་འཛིང་ར། ཨང་། And then are you sorry that you were in India at that time instead of fighting? འོན་ཏེ་དེ་པཱ་ལགས་རང་ད་འཛིང་སར་མེད་ར་རྒྱ་གར་ལ་ཡོད་ར་འོན་ཏེ་ཉོབ་སེ་དེ་སེམས་པ་རུ་སྐྱོ་སེ་ཉོབ་སེ། ཨ་ལས་སྐྱོ་སོ། ལག་ཆ་དེ་ང་ཚོ་བསྡད་དུས་གཡུག་རོགས་བྱས་ན་ཨ་ལས་ང་ཚོ་མར་ལོག་གི་མ་རེད་བ། བསམ་ས་དྲན་སོང་ད་ཚ་ཟེར་བསམ་སོང་། I was depressed that time because if they drop the weapons when I was there, then I will be there. I'm sure you would. དེ་བློ་ཕམ་བློ་ཕམ་ཞེ་པོ་བྱུང་། I'm sure you would. ད་གང་ཅི་རྒྱ་མི་ལ་གཅེས་འཛིན་གྱི་བསམ་ཡ་ཡོད་རེད་བ། ད་ལག་ཆ་རྒྱུག་པ་གི་འདི་མི་དགོས་དེ་ནས་བྱེད་པ་རེད་ད། I was so sad that time. ལག་ཆ་དངོས་གནས་ཨ་མི་རི་ཀ་གཡུག་འདུག་དེ་ནི་ང་ཚོ་མར་སླེབས་ས་རེད་ད། Yeah. Yeah. So he went back. You went back to India, and then I'm still wondering how you got to Bylakuppe. ཨང་། བེ་ལ་ཀུ་པེ་ལ་ནི་ག་འདྲས་སླེབས། བེ་ལ་ཀུ་པེ་ལ་ག་དུས་སླེབས་རེད་ད། ད་བེ་ལ་ཀུ་པེ་ལ་འཇོག་པ་སླེབས་ཡོད་མ་རེད་ང་། ད་གློ་ནས་མར་ཡོང་རེད་བ། གློ་ཕྱི་མའི་རྒྱ་ཚ་ནས་མར་ཡོང་ན། འོང་། ཨ་ཏི་བི་དམག་མི་ནང་འདྲ་ས། འོང་དམག་རྒྱག་གི་འདུག་འོང་དམག་ཅིག་རྒྱག་རྒྱུ་རག་གི་རེད་བསམ་ན་འོང་ཨ་ཏི་བི་རྒྱ་གར་གྱི་དམག་མི་ནང་འདྲ་ས་ང་། There's just no to fight. Getting to Bylakuppe before you. Okay, how long were you in the Indian Army for? ལོ་ག་ཚོད་བསྡད་མེད་འོན་ཏེ་ITTB་ལ། ITBT་ལ། ལོ་5་ ཙམ་ བསྡད། ལོ་5་བསྡད་པས། How long? I stayed there for about 5 years. 5 more years. And then did you come to Bylakuppe? ཨ་ནི་བེ་ལ་ཀུ་པེ་ལ་ག་དུས་སླེབས་པས། 1900 ག་དུས་སླེབས་པས། བེ་ལ་ཀུ་པེ་ད་ལྟ་ལ་སླེབས་ཡོད་མ་རེད་དེ་དུས། Still I'm ཨ་ནི། འོང་། ITBP ནང་འགྲོ་ན། འོང་། ད་ཏན་ཏན་རྒྱ་གར་གྱི་ཡིན་ན་རྒྱ་གར་གྱི་ལག་ཆ་ཆ་ཚང་སྤྲད་ཀྱི་རེད་བ་ད། རྒྱ་གར་གྱི་ལག་ཆ་དེ་ཚོ་མེ་མདའ་ཁུ་རུ་ག་རེ་ཡོད་ན་འཛིན་དུས་ག་རེ་ཡོད་ན་འདོད་པ་ག་ཡོད་སྤྲད་ཡ་ཡོད་རེད་བ། ད་དེ་ལ་ལག་ཆ་དེ་ཚོ་འཛིན་དུས་འདོད་པ་ག་ཡོད་ཀྱི་རེད། ད་རྒྱ་མི་དེ་ལ་ཡང་འཇོག་ཅིག་འཛིན་རྒྱུ་རག་གི་རེད་བསམ་ན། འོང་ ITBP དམག་མི་ནང་འགྲོ་རེད་ད། ཨ་ནི་འདི་ནས་ག་པར་འགྲོ་མེད་ད། But དེ་ནས་ after, དེ་ After the དེ་ན་ army. འོང་། ལོ་ལྔ་ཚེ་དེ་ན་ ITBP དམག་སྒར་དེ་ 22 ནས་ཕར་གཏོང་གི་རེད་ས། What about after the army? ལྡེ་ར་ལྡུན་གི་དམག་མི་བྱོས་རེད་བ། དེ་ནང་ཕར་གནམ་གྲུ་ཕར་གཏོང་གི་རེད་ས། Then I was sent to army unit called 22. I went to Indian Army. I joined Indian Army. Yes. I know, I know. 5 years in the Army. Yes? 5 years as a ITBP, In the Indian ITBP. Tibetan Border. Yeah. In the Tibetan. དེ་ཕར་བཏང་ན་ 22 ལ་ཕར་གནམ་གྲུ་སྒྲིག་གི་རེད་ས། Yeah, then I was sent to. I joined Indian Army. ཨ་ནི་ཁ་ཅིག་ལོ་ག་ཚོད་བསྡད་མེད་ཕ་གི་ལ། ག་ལ། རྒྱ་གར་དམག་མི་ལ་ 22 ལ། ཨ་ནི། རྒྱ་གར་གི་ཀར་ནཱ་ཊ་ཀ་ལ་གི་འདུག་ད་ 22 ལ་ཕར་འགྲོ་མཁན་ཡོད་ན་ཕར་འགྲོ། ལོ་ག་ཚོད་བསྡད་མེད་ 22 ལ། གོ་གནས་དང་ག་རེ་ཡོད་ན་ཁོ་རང་ད་ལྟ་ ITBP ནང་གོ་གནས་སྤོ་ར་དེ་ 22 ནང་ལ་རང་འཇགས་སྤྲད་གི་རེད། ཨ་ནི་ 22 ནང་ཚང་མ་ཕེབས་རོགས་བྱོས། ཚང་མ། ཨ་ནི་ཡིན་གཅིག་མིན་གཉིས་ 22 ནང་མ་འགྲོ་མཁན་ཡོད་ན་ནི་མར་རི་ཛའིན་འགྲོ་ཆོག་རེད། ཨ་ནི་རི་ཛའིན་འགྲོ་ནང་ལ་ཁོང་ཚོ་གི་ཡིག་ཆ་དེ་ཚོ་དཔེ་ཡག་པོ་བཟོ་དགོས། ཨ་ནི་ང་ཚོ་ 22 ནང་འགྲོ་གི་མེད་ཟེར་ལབ་ཡིན་ད། འགྲོ་མེད། འགྲོ་མེད། ཨ་ནི་ང་ཚོ་ 22 ནང་འགྲོ་གི་མེད། མར་རི་ཛའིན་ཞུ་གི་ཡིན་ཟེར་ལབ་ཡིན། ཨ་ནི་ཁོང་ཚོ་གི་པཱ་སི་པོར་ཊི་དེ་ཚོ་ཨ་ནི་དཔེ་ཨ་དོ་ག་རེ་ཟེར་དགོས་རེད་ད། པཱ་སི་དེ་ལ་རྒྱ་གར་གཞུང་པུ་ལི་སི་གི་ལ་ས་ཡིག་རྒྱག་ཆོག་གི་མི་འདུག་ད། ལས་ད་ 22 ལ་འགྲོ་ཡོད་མ་ར་དམག་མི། འགྲོ་མེད། Then it was announced that all the ITBP who wants to join Indian Army, they have rights to join Indian Army. If they didn't want, then you can retire from the ITBP. So I was retired. ཨ་ནི་གོ་འགྲོ་ཡ་ད། Retired from the ITB. Yeah, okay. ITBP. So you retired from དེ་ནི་ the ང་སྦེལ་ཀོབ་འགྲོ་གི་ཡིན་ཟེར་ལབ་ཡིན། Then I said, I want to go to Bylakuppe. Did they? Why here? Did they have an army here you wanted to join? དེ་ལ་ཁ་སང་ནས་དམག་མི་ཡོད་རེད་དེ་ལ། ཨ་ཁོ་གི་ས་ཆ་སྤྲད་དགོས་ས། ཨ་ཧ། སུ་གི། དམག་སྒར་གཞུང་གི། ས་ཆ་སྤྲད་དགོས་ས། ཨ་ནི་ལ་འགྲོ་ན། Then any authority said that ས་ཆ་དང་ཁང་པ་དེ་ལུང་པ་ལ་འགྲོ་ན་སྤྲད་དགོས་ས། The authority said that if you want to go to Bylakuppe, they will provide me house and land. I see. So you came here, and did you, you met your wife here in Bylakuppe? ཁྱིམ་མི་ཐུག་ས་དེ། དམག་སྒར་གི་པཱ་སི་དེ་ཡག་པོ་ཞེ་པོ་ཅིག་སྤྲད་སོང་། Yes. ས་ག་པར་འགྲོ་ན་འགྲོ་ཆོག་གི། པུ་ལི་སི་གི་ལ་ས་ཡིག་རྒྱག་ཆོག་འོ་དེ་ཡི་བལྟས་ན་ནི་བལྟས་ཡ་རེད་མ་གཏོགས་པུ་ལི་སི་ལ་ས་ཡིག་རྒྱག་ཆོག་གི་མི་འདུག་ཨ་ནི་ཁྱིམ་མི་ཐུག་སོང་ཨ། ཁྱིམ་མི་ཐུག་ས་བེ་ལ་ཀུ་པེ་ཐུག་སོང་ཨ། སྦེལ་ཀོབ་ཐུག་རེད་ད། Yes, I met my wife in And then you met, Bylakuppe, your wife here. Yeah. Yes. So do you remember what year you came here? དེ་ལ་སླེབས་དུས་ག་ལ་ 1900 ག་ཚོད་རེད་དེ་ལ་སླེབས་དུས། ཁྱོད་ལོ་ལ་ཤེས་ཡ་མི་འདུག་ད་ག་ཚོད་འདྲ་ཅིག་ཤེས་མི་འདུག་ད་ལོ་ག་རོ་འགྲོ་ས་རེད་ད་ཕ་ཤེས། 70 གྲངས་ནང་ལ་རེད། ལོ་ 30 ཚོད་དོ་ཚད་མེད་འགྲོ་ཡོད་ཀྱི་རེད་ད། I came here before 30 years. 30 years ago? ཕ་ཤེས་དེ་འདྲ་ཅིག་འགྲོ་ཡོད་རེད། So that would be Maybe approximately. 1977? Yeah. ལོ་ཞིག་འགྲོ་ཡོད་རེད། 1977. Okay. And so you made a family here, you have children? ད་དེ་ལ་ཁྱིམ་མི་དེ་ལ་ཐུག་ནང་མི་དེ་ལ་ཅིག་སྤུ་གུ་ཡོད་ར་དེ་ལ། ད་སྤུ་གུ་ཡོད་རེད། Yes, I have children here. Yeah. Well, I just think your story is an amazing story. And what I want to ask here just is, first of all, I mean, you started out being a monk before you became a fighter, right? ཨ་ཉིན་དམག་མི་མ་ཆགས་སྔོན་ཉིན་ནས་གྲྭ་པ་རེད་བ་ས། དམག་མི་འཛུལ་ར་ཆུ་བཞི་སྒང་དྲུག་དམག་མི། ཆུ་བཞི་སྒང་དྲུག་དམག་མི་མ་འཛུལ་སྔོན་མ་ལ་རང་གྲྭ་པ་རེད་བ། དམག་མི་མ་ཆགས་སྔོན་གྲྭ་པ་རེད་བ། གྲྭ་པ། གྲྭ་པ། གྲྭ་པ་མེད་པ་ཆགས་ས་རེད། མར་ད། ཕ་རི་ཐོང་ཁ་ལ་མེད་པ་ཆགས་ས་རེད། མར་ད་ཕ་ལ་མེད་ད། གྲྭ་པ་ལ་ཡིན་གྲྭ་པ་དགེ་སློང་རེད་བ་པ་ལ་རང་། ཨ་དགེ་སློང་ཆེ་ད་མ་རེད། མ་རེད་རང་ལ་ཡིན་རང་། ཁྱེད་རང་། ཁྱེད་རང་འདུག་ཨ། དམ་ཉེ་གྲྭ་པ་རེད་བ། གྲྭ་པ་རྗེས་ལ་དམག་མི་འཛུལ་ར། དམག་མི་འཛུལ། གྲྭ་པ་སྤུ་གུ་ཆུང་ཆུང་གི་གྲྭ་པ་ར། གྲྭ་པ་བྱས་ན་དམག་མི་ནང་འཛུལ་ཡོད་མ་རེད་ད། ཨ་ནི། གྲྭ་པ་མེད་པ་བྱས་ ན་གྲྭ་པ་རེད་ར་བ་ད། དམག་མི་ནང་འཛུལ་རེད་ཨ། སྔོན་མ་གྲྭ་པ་རེད་བ། ངོ་མ་གྲྭ་པ་རེད། Yes. Yes, okay. So, ང་ཁ་མཆུ་རྒྱག་ནས་ཡོང་ཡིན་ཟེར་གི་མི་འདུག how,